بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Жакъа нилъер Мукашафатул къулуб имам Гъазалиясул дарс буго. Иншалла рахман, нилъеца нилъго щвараб тавбуялъул баб буго, гьелъул бицилаха. Гъуркь дарс нилъер букӀана нафс лъай ва гьединанго чияс жинилго мунагьал лъазе гьаре, гьеза мукӀурлъи. Ай, дица тавба гьабизегӀан цебе дида дирго мунагьал лъазе ккеларищ гьацин. Ва гьединанго дица дидаго гӀайибги гӀунтӀизабизе ккола, дица дунго хӀакъир гьавизе ккола, гӀудван гьавизе ккола, цинги Аллагьасда цеве инжитав, имахъай хӀажатавлъун вихьизеги ккола, гьединисевлъун ватун хадув, гьединисевлъун нилъго ричӀчӀун хадур, гьимахъалъ букӀинаха тавба гьаби. Гьединлъидал гьединисеб магӀнаялда буго имам Гъазалияс нилъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, цинги нафс квегъеле, дагь-дагьккун Аллагьасда гӀагарлъали рачулел ругел гъуркь дарс, нафсалъул гӀуйбал къватӀир чӀвазе гьариги ва гьединагун чиясулха, цинги хӀалихьалъе имахъа чиясул гӀудубигӀанлъе, гьес мунагьазе цинги бургел ресазул, гьелъ гьединисеб букӀана гъуркь дарс нилъер. Ай, чиясда бичӀчӀеха жиндирго бугеб ахӀвал-хӀалги, Аллагьасул хӀалкӀолъиги, жиндирго гӀудубигӀанлъиги. Гьеб бичӀчӀун хадуб, жинца жиндирго, жиндаго гӀайиб гӀунтӀизабун хадуб, жиндирго мунагьазда мукӀурлъун хадуб, хадусеб даража буго гьанже гьаб тавбу гьабиги. Имам Гъазалияс абулеб буго, кинавниги бусурбанчиясдаги, кинавниги чӀужугӀаданалаги, бусурбанал чӀужугӀаданалаги тӀадаб буго тавбу гьабизе. Гьелъул хӀакъалъулъ тӀадан Аллагьас абулеб буго, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца Аллагьасе ракӀбацӀцӀадго букӀизе кколеб хӀалалъа нахъун тавба гьабе. Цинги гьеб абиялъа нахъунги, гьеб Аллагьасул амру абулеб буго имам Гъазалияс, гьеб бугила киназего тӀада. Гьединанго цинги цоги аяталда тӀадан Аллагьас абулеб буго, нуж рукӀунге гьединисел гьел чагӀазе релълъун жужада Аллагь кӀочон тарал, ва гьединанго Аллагьасда жалги кӀочарал. Ай, нуж рукӀунге нужерго бугеб ахӀвал-хӀал кӀочон тараллъун, илан абулеб буго имам Гъазалияс, гьаб аяталъул магӀна бугила. Нилъерго бугеб ахӀвал-хӀал кӀочон тарал кин хаб букӀинеб? Аллагьас амру гьабураб нилъеца гьабулебги бугунани, цинги хӀарамаб гьабураб тулебги бугунани, гьимахъалъ нилъ рукӀула, автоматически абун тела гьанже. Гьединан нилъ рукӀула, гьединисеб къагӀидаялъ нилъ тавба гьабулеллъун рукӀула. Аллагьас нилъер гьенир гьоркьор ккарал гӀисинал мунагьал тӀадан Аллагьас чурула. Гьеб буго имам Гъазалияс тавбуялъул бицулеб бакӀала, цинги нуж рукӀунге Аллагь кӀочон таразе релълъун, Аллагьасда нужги кӀочон тараллъун нуж рукӀунгейилан абиялъул магӀна, нужеца Аллагьас амру гьабурабги гьабе, тейилан абураб хӀарамабги те, гьезда гьоркьор ккарал гӀисинал мунагьал тӀадан Аллагьас чурила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони жив Аллагьасда дандчӀваялда хӀадурулев, гьев Аллагь дандчӀваялдалъе, гьеб дандчӀвазе буги бокьун, гьевсе дандчӀвазе, гьевгун дандчӀвазе Аллагьасеги бокьула. Щив чи вугони жив хӀадурунги гьечӀев ва гьединанго Аллагьгун дандчӀвазеги бокьичӀев, гьев чигун дандчӀвазе Аллагьасеги бокьуларо. ХӀакъикъаталда, кутакалъа нахъун нилъеца цо пикри гьабизе ккараб, ургъи гьабизе ккараб хӀадис буго гьабха, нилъ ругищ гьабсагӀат хӀадураллъун Аллагьгун дандчӀвазе абураб? Хадубги имам Гъазалияс тӀадегӀан Аллагьасул аят гьел мунагьазда рекӀаразул хӀакъалъулъ абулеб буго, гьел ругила, цинги хӀакъикъалха рукӀизеги фажирал, ай, мунагьазда тӀад рекӀарал абунха. Гьанже фажирха мунагьазда тӀад рекӀарал, яги Аллагьасулха гӀурхъудаса арал, гьел абулеб буго имам Гъазалияс рукӀула кӀиго ватӀа. Гьел ругила цоха капурзаби, кӀиабилел, цинги фажирзаби, фажирал чагӀиха. Капурзаби гьел руккулаха гьединисел гьел чагӀи, жудеца Аллагьасдаги, Аллагьасул аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, иман лъечӀел, жал хӀакъаб нухалдасаги гьетӀарал. Гьелдалъун жал къосизеги къосарал. Цинги жудер хӀакъалъулъ ТӀадегӀан Аллагьасги абурал, гьел абадияб жужахӀалъур рукӀизе ругилан абун. Гьанже мунагьаз тӀад рекӀарав, гӀурхъи бахарав, гьев щивилан абунани фажирха, гьев кколаха жинца гьекъолев, мехтулев, цинги жинца хӀарамабщинаб гьабулев, зина гьабулев, амма Аллагьасда иманги лъун бугев. Ва гьелаго цадахъ живха мунагьал гьариялалъун битӀараб хӀакъаб нухдасаги хъущтӀарав, цинги Аллагьасе гӀибадат гьабиялдасаги жив хъущтӀарав ва гьелалъун, аммаха капурлъичӀов, жив куфрал ккечӀов. Гьелев чи ккула цинги бусурбанав фажирги ва гьединго капурав фажирги. Гьесда кӀиясдаго гьоркьовеги батӀалъи щибилан абунани, имам Гъазалияс абулеб буха, гьев кӀиясегоха хвезегӀан цебе, хвей тӀаде бачӀизегӀан цебе тавба гьабизе рес бугила. Гьав капурго вукӀарас тавбуги гьабун, Аллагьасдаги шагьадатги битӀун, Аллагьасдаги аварагасдаги иманги лъун гьедин букӀинаха гьесул тавбу, гьав цинги мунагьазе рекӀарав, гьав вукӀинаха цинги Аллагьас гьасулги тавбу къабул гьабула, хвелда цебеха, хвезегӀан цебе, кигӀанасеб къадаралъ гьес тавбу гьабунаниги, гьесул тавбуги къабуллъула, гьединасе гьеб фажир, гьединасе гьеб мунагь хутӀизегӀан, гӀамал кӀодолъиялдасан жиб бачӀараб. Имам Гъазалияс абулеб буго, бусурбанчиясулги Аллагьас къабул гьабизе буго тавбу, гӀамал кӀодолъиялдасан ахун бачӀараб, цинги Аллагьасул гӀурхъухъе хутӀизегӀан. Гьеб гӀамал кӀодолъиялалъун гьабураб гӀамал, гьеб абулеб буго имам Гъазалияс шайтӀадул гӀамал бугила. Ва гьеб бугила аслуха жинилха гӀамал кӀодолъи бугеб. Гьеб цинги иблисалъе жинил гӀамал кӀодолъиялдаса тавбу гьабичӀого, цинги Аллагьас тӀадкъарал, цинги Адам аварагасда сужда гьаби гӀадинасеб, гьединасеб, тӀадкъарал гьарунгутӀиялалъун гурони гьалъул тавбу къабул гьабичӀелъидал. Гьединлъидал гӀамал кӀодолъиялалъун гьарурал мунагьалги, гьелги, цинги гьел гӀамал кӀодолъиялда данде ругел, дав жинца гӀамал кӀодолъи бихьизабурав чиясда тӀасалъугьайилан гьариялалъун, гьединасеблъун, гӀамалазалъун гурого, гьесул тавбуги къабул гьабуларо. Ай, гӀоларо гӀамал кӀодолъиялалъун гьарурал фажирасул гӀамалал мунагьал чури гӀоларо, Аллагьасда тӀасалъугьайилан гьари. Гьанже имам Гъазалияс абулеб буха, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вуго, гьес жиндиего сипат гьабун вуго, жив вуго гӀадамазул жиндир лагъзадерил тавбу къабул гьабулев, тӀасалъугьулев. Гьединасев гьев Аллагьасул сипатги букӀаго, нилъеда тӀадаб буго гьединасев Аллагьасде хӀелизе, гьаризе, гьесде кӀанцӀизе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунагьаздаса тавбу гьабурав мунагьго гьечӀевго гӀадинасев вуго. Гьанже бицулеб буго, цо чиха вали вукӀун вуго, гьас жинцаго гьабунщинаб, жинихъа кканщинаб мунагь хъвалеб букӀун буго гьас. Хъван, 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 тавбу гьабун. Жакъа гьадинасе мунагь гьабуна дица, тавбу гьабуна гьадалса. Цоги къоялъ мунагь гьабуна, гьадаби хъван гьадалса тавбу гьабуна. Гьагъадинан гьабу-гьабураб мунагьги хъвалеб букӀун буго, хъвараб гьадаб мунагьаздаса цебе-цебеги гьадал ракӀалде щвараб махалъ, цебе-цебе хъварабги бихьараб махалъ гьадаса тавбу гьабулеб букӀун буго. Гьагъадинан цо тамараб заман бан буго, хадуб гьасда ТӀадегӀанав Аллагьасул Къуръаналъул аят батун буго, ТӀадегӀанав Аллагьас хисана гьезул квешал гӀамалал лъикӀазе, сверизе гьабуна. Илан абураб гьединасе Къуръаналъул аят хъван батун буго жинго гьадаб хъвалеб букӀараб тетрадал тӀанчида. Ай, гьагъалъулги магӀна буха, имам Гъазалияс нилъее бичӀчӀизабулеб буго, нилъеца, нилъехъа кканщинал мунагьаздаса тавбу гьабулеб бугони, тавбу гьабиялъул хӀукъукъалги цӀунулел ругонани. Гьанже, мисалалъе, цо чиясухъа бахъун бугонани, гьадасухъе гьадаб нахъ щвезабун гурого, цинги гьеб махалъ Аллагьасда гьарун гурого, нилъер гьадаб тавбу къабул гьабуларо. Гьединлъидал, нилъер гьаб тавбуялъул хӀукъукъал абураб махалъ, гьенир чанго шартӀал руго тавбу къабуллъизе кканани цадахъ цӀунизе кколел. Гьелги цӀунун, гьеб махалъ гьарила Аллагьасда, цинги гьел нилъехъа, нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьор ккарал мунагьаса нилъеца тӀасалъугьайилан гьарилалъун Аллагьас тӀасалъугьулев вуго. Нилъерги гӀадамаздаги гьоркьор ккарал хӀукъукъал ратани, гьел гӀадамал тӀасалъугьинаризе кколел руго. Цо нухалъ бицулеб буго, ГӀумар ибн Хаттаб, ГӀумар асхӀаб, ин вукӀун вуго Мадина шагьаралъул къватӀасан, цинги цо гӀолохъанчи данчӀван вуго. Гьанже гьав гӀолохъанчиясухъ букӀун буго гӀаракъидал шиша. Гьас гьеб махалъ, ГӀумар асхӀаб вихьараб махалъ бахчун буго, жиндир ратӀлил гъоркье бахчун буго. Гьанже ГӀумар асхӀабас ахӀун буго, ле, гӀолохъанчи, дур ратӀлида гъоркь бахчараб жо щиб жойилан абун. Цинги гьав гӀолохъанчияс абун буго, я БетӀергьан Аллагь, дуца дун цӀуне, дуца дун нечезе гьавуге, бахче дир гьаб гӀайиб ГӀумаридаса, киданиги тӀокӀалъ дица я гьаб гӀаракъи бугеб бакӀалде, я гьаб бичулеб бакӀалде, я гьаб босулеб бакӀалде, я гьаб кивгоцин дун гьоркьов гӀахьаллъизе гьечӀо, дица тӀокӀалъ гьаб гӀаракъи хӀалтӀизеги гьабизеги гьечӀо. Дица тавбуги гьабуна, дун дудеги вуссана. Цинги дуца дун ГӀумарида цеве къватӀив чӀвазе вуге Аллагь. Илан абуна гьаранила гьагъаб бакӀалда, ракӀ-ракӀалъулаха хӀакъаб гьариялалъун ва гьединанго хӀакъаб нечеялалъунги. Цинги щиб бугебилан гьикъараб махалъ, гьас абун буго, я амирал муъминин, ле муъминзабазул амир, дихъ буго уксус. КъанцӀа бугин жинихъилан абулеб буго гьас. Гьанже гьас абулеб буго бихьилан абулеб буго ГӀумар асхӀабас. Гьав гӀолохъанчияс бихьараб махалъ, ГӀумарихъе гьеб кьезеги кьун, ГӀумарица махӀ сунтӀараб махалъ батизеги батулеб буго цинги гьанже гьениб къанцӀа. Цинги имам Гъазалияс абулеб бугоха, я дир диналъул вац, мун балагье. Кин лагъ, лагъасухъе нечеялалъун, Аллагьас гьесул нич къабулги гьабун, Аллагьасда цебе гьабураб тавбуги къабул гьабун, гьесул хӀажатги тӀубараб, гьеб бакӀалда гьев Аллагьасда гӀагарги вукӀарав. Кинасеб, кигӀанасеб къадаралъха Аллагьасе гӀагарлъиларев, кигӀанасеб къадаралъ Аллагьасе вокьиларев, гьединасебго ракӀбацӀцӀалъиялалъун, гьединасебго ракӀ-ракӀалъула гьариялалъун, ничалалъун, нилъ Аллагьасде хӀелани, нилъ Аллагьасде руссани. КигӀан цадахъ Аллагьас нилъехъа гьеб къабул гьабилареб? Ай, лагъасухъа, лагъасда цебецин гьагъадинан нич Аллагьас къабул гьабураб махалъ, гьесул гьариги къабул гьабун, гӀаракъи, гьаб чагъирха, сверизабураб махалъ къанцӀаде, кинан букӀинареб лагъха Аллагьасде кӀанцӀараб махалъ, Аллагьасде хӀелараб махалъ. Абу Гьурайрадасан нахъе бицунеб буго, цо нухалъ бугулихъдаса хадув Аллагьасул Расулгун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жал къватӀир рахъанила. Цинги жидеда цо чӀужугӀадан нухда данде ячӀанила. Цинги гьелъ амунила: «Я Абу Гьурайра, дица мунагь гьабуна, дие гьеб мунагьалдаса тавбу букӀинадай». Цинги жиница гьикъанила гьела: «Щиб мунагь дуца гьабурабилан?» Гьелъ амунила: «Дица зинаги гьабуна, дица дирго зинадул лъимерги чӀвана». Цинги жиница амунила: «Хвана мун, вайлак, хвана мун, хвана мун, балагь буго дуе. Аллагьасхъаги, дуеха Аллагьасул рахъалъан ахун тӀасалъугьин гьечӀо, тавбу гьечӀо дуе», — илан амунила жинца. Жинца гьагъадин абурамахъалъ, гӀемерай хӀинкъиялъ, гӀемерай гӀажаиблъабиялъ гьей гӀадан рекӀедаса анила. Цинги гьеб жо жинил рекӀелъ кутакалдасан ахун чӀанила жинилха гьеб лъугьараб жо. Цинги жив ургъизе байбихьанила. «Кинан дица хӀукму къотӀизе кӀолеб, нижеда гьоркьов жегиги Аллагьасул Расулги вукӀаго», — илан кканила жинда рекӀеда. Цинги жив аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги вуссанила, гьевги валагьун, цинги гьесда ккараб жо бицанила. Гьимал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда амула: «Вайлак», гьадаб жинца дачӀураб гӀадамал абун ккараб жо, жинда амула аварагас: «Вайлак, мун хванилан», — амула. «Дуца хвезейин гурдайилан», — амула. Цинги: «Кин дуда кӀочон тезе рес букӀараб, гьеб Аллагьасул рагӀи, Аллагь тун батӀиязухъе ахӀиги бачӀого, ай цохӀо Аллагьасухъеха ахӀиги бан, цинги гьел щал чи вугунан гьажинца жинда тӀад зулму гьабурал, цинги Аллагьасда ахӀиги барал, Аллагьасда тӀасалъугьалиланги гьарарал, гьезул квешал гӀамалал ТӀадегӀан Аллагьас лъикӀазе соризарула. Гьеб аят дуда кин кӀочон таребилан», — амула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда. Цинги жив къватӀ вахъанила, гьимахъалъ Мадиналъул къватӀал цӀун гьикъадизе лъугьанила жив: «Нужеда гьадине чӀужугӀадан йихьанищ? Има гьадиниса чӀужугӀадан йикӀанищ гьаниса гӀебеде?» Гьагъадинан жив гьимахъалъ хӀинкъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда амгилъидалха, дойго бугин гьеб хвелиланха, дойго бугин гьалаглъилан. Гьагъадиниса гьадай чӀужугӀадамалъ жинего щиб кӀанир гьабизе гурилан абун, жив гӀемерал хӀинкъиялъ къватӀал соризе лъугьанила, гьимахъалъ гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абурал рагӀаби гьелъаги абизе рукӀизеха. Цинги жинда ятанила гьей гӀадан, гьелда жинца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абурал рагӀаби амунила, цинги гьелъ амунила: «ГӀемерав юххиялъ дир букӀин кӀудияб ах, дица гьеб Аллагьасул нухда ва гьединанго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесие гӀоло жиница гьебха садакъалъе кьунин, лъикӀаб бакӀалъе сверизабизеха байтулмалалъе кьунилан амула». Ай, гьагъадинисеб, нилъер гьаб къисаласан ахун бугоха, нилъецаха цинги, нилъеда, цо чӀумалги гьарулел ругунани, машгиталиги хьвадулел ругунани, нилъеда нилъго цӀакъго халикъав чилан ккола нилъедаха. А нилъер гӀамал гурел чагӀи тӀуранго Аллагьас рахӀматалъ рачахъарал, гьимаха лъединца чилъунги рихьула. А хӀакъикъаталда ТӀадегӀан Аллагьасул рахӀму ялалъун гурищха нилъецаги гьеб гьабулеб бугеб? Аллагьасул цӀобги рахӀмуги букӀинчӀебани, машгитали хьвадулел, машгитали хьвадулеллъунги рукӀизе рукӀинчӀелъидал. Гьединлъидал нилъеца гьабулеб гӀамалги гьечӀеб махалъ, Аллагьас кинабго гьабулеблъун нилъер гӀамалаги ругеб махалъ. Гьимахалъ, нилъеца нилъедаго гӀунтӀизабизе Аллагьас нилъ ритӀунги ккезарун кӀечӀелани, машгиталде ругеллъун, машгиталде хьвадулеллъун ратизарунги рукӀечӀелани, гьимахалъ нилъ рекерун щвараб жо гурелъидал хабуге. Гьединлъидал кинабниги гьабунщиналъе Аллагьасде гӀунтӀулевлъун, Аллагьасдасан ахун батазеги батарамахалъ. Гьимахалъ нилъ цо гӀажаибго, нилъерго гӀамалазалъун чӀухӀизе байбихьулаха. Нилъер гӀамал гурелщинал, хӀакъираллъун, гӀудурегӀаналъун рихьулелъунги лъугьине байбихьула. Гьединан лъугьарме гьеб жо бугоха чӀухӀиялъул гӀаламат. ЧӀухӀиялъул гӀаламаталлъун гьабураб гӀамал къабулалги рукӀуларо. ХӀатта жеги цадахъгицин абичӀищха, гьеб чӀухӀияллъун гьабураб гӀамал хутӀизан Аллагьас тавбу къабул гьабулин абураб. Щайгурелъул чӀухӀи бугила аслу жинда иблисаласан ахун бугеб. Гьанже гьединаселъун ккарамахалъ, нилъеца, нилъехъа гьадинасеб жо дихъа кканилан абурамахалъ, нилъ чӀванкъутӀаралемахалъ, дал жужахӀалъур рехул чагӀилъун кӀезбелорха. Нилъ рукӀизе ккола, дунгиха гьединасеб гучевго, дудасаги гӀудугӀанасевха дун вугев. Цинги, дуца тавба гьабе, мун Аллагьасде вуса, цинги, Аллагь тӀаса лъугьулев вуго, гьагъадинасел лъун рукӀизе кколаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаниб бихьизабураб гӀадинан, цинги, гьал гӀадамазулги, гьай гӀадан чӀужу гӀадамалъулги бихьуларищ, сахӀабиялъулги, гӀемеру виххиялъ Аллагьасде жий, цинги, кантӀун, юссун, гьимахалъ гьединесе гьей чӀужу гӀаданалъ гьеб, гьединесеб жинго бугеб ах, цинги, исламалъе пайдаялъе хӀалтӀизабизе кьун бугеб. Гьалагурелъараб цоги буго гьагъадинабго цо чӀужу гӀадан ячӀарамахалъ, гьей чӀужу гӀаданха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀукмуги гьабун, чӀинхъица чӀвазеги чӀварамахалъ, цинги гъай гӀаданалла нахъасан ахун лъикӀал гьечӀел жал харбарицизе байбихьун рагӀула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин чӀужу гӀадан малъасан ахун. Аварагасул кутакаласан ахун кьерги тӀун, цинги бахъун, абула, гьей гӀаданалъул тавбу дир умматал тӀаде бикьизе букӀаравани, киназего гӀеланилан абун. Гьенилъидал кӀуде мунагь гьабураб мехалъ, тавбуги кӀуде букӀулелъидал. Цинги, гьелесаги гӀаксала Аллагьасул макруйилан абула гъалаха. Нилъеца нилъерго гьарулел гӀамалал нилъедаго лъикӀаллъунги рихьун, нилъго нилъедасаго чӀухӀизеги чӀухӀун, Аллагьас цинги гьел къабулалъулги ратичӀунани, гьелеса кӀудияб балагьги, гьелеса кӀудияб цинги тавбуги гъаласаб букӀуларелъидал, нилъго, нилъерго берзухъ лъикӀал чи ругеб мехалъ кинаб тавбу гьабилеб? Гьединлъидал, гьаб тӀарикъаталда жанирха ругеб кутакаласан ахун лъикӀаб сабабасан ахун буго тавбу букӀи. Тавбу гьабулел рукӀи, амма тавбу гьабиялалъун гьавила дун цӀакъав тавбу гьабулев чи вуго абун гуроха. Тавбу гьабулев чиясул хӀакъикъат гьединси гурелъидалги. Тавбу гьабулев чиясул хӀакъикъат буго, живго хӀакъирав вихьулев, гӀудугӀанав вихьулев, имма Аллагьасул рахӀматалдаса рикӀкӀадавлъун вихьулев, цинги Аллагьасул рахӀмат щвеялде цӀакъ бахъулевлъун вихьулев, гьединсевлъун вукӀизе ккела тавбу гьабулев чиясулги сипатал. ТӀадегӀанас нилъее хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизе, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе тавфикъ кьеги. Гьеб чӀухӀиги, чӀухӀиялъул гӀамалги, щиб даражал ратананиги, гьелдаса цӀунизеги, нилъерго хӀакъикъат бихьизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже ГӀутба ал-Гъулам абун цо гӀолохъанчи вукӀун вуго. Гьав жинил исламалъул байбихьуда гьав вукӀун вуго кутакаласан ахун мунагьаз тӀад рекӀарав чи. Ва гьединаб гьеб мунагьазулъ гӀурхъи бахарав чиги вукӀун вуго, гӀемерал гьеле мунагьалариялъ. Цо нухалъ гӀадамал ине рихьараб мехалъ, гьас гьикъун буго нуж кирилан, къватӀал цӀун гьадинан ине рихьун гӀадамал. Гьас абун буго, жал ине ругел ХӀасанул Басриясул мажлисалде. Гьес Къуръаналъул тафсир цӀалулин. Цинги гӀадамал ине ругилан абун, гьавги къватӀ вахъун вуго. Инаго цинги гьазул дарс батун буго, ТӀадегӀанасул Къуръаналъул аят цӀалулеб бакӀала гьадинсаб магӀнаялъул. Заман щвечӀищ Аллагьасде иман лъуразул, ай, заман щвечӀищ Аллагьасул цӀар, оха, Аллагьасде иман лъуразул заман щвечӀищ Аллагьасул цӀар бахъараб мехалъ ракӀал цинги хӀеккизе, ракӀал гӀодор руссизе, ракӀал мукӀурлъизе. Гьединан заман щвечӀищ, Аллагьасул цӀар бахъараб мехалъ, Аллагьасул диналъул бицунеб мехалъ, Аллагьасул шаргӀалъул бицунеб мехалъ мутӀигӀлъизе, Аллагьасе цинги хӀелизе, Аллагьасул шаргӀалда нахърилълъине, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нух кквезе заман щвечӀищ иман лъурал чагӀазе, гьелин абураб гьединсаб магӀнаялъул аятха. Яги цоги гьалаго релълъараб буго, ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца иман лъелан. Я айюгьалладина аману, амину. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца иман лъелан абулеб ТӀадегӀанас. Кин гьабха бусурбабилан руго, амма хӀакъикъаталда бусурбабилъун гьечӀо. Заман щвечӀищ нуж унгогосе бусурбабилъун рукӀизе, заман щвечӀищ кантӀизе, заман щвечӀищ Аллагьасул нухда рукӀизе, илан абураб магӀнаха кӀиябго аяталъул данде абунани. Гьанже гьагъаб аят цӀалулебги рагӀун, гьав ХӀасан ал-Басриясха кутакаласан ахун баянаб, кутакаласан ахун ракӀал гӀодулеб, цинги гьенир рукӀарал мажлисалъ рукӀарал гӀадамалха имахалъ гьединан гӀодарал, цинги рекӀелъе буртулеб, Аллагьасул рахӀмуги, цӀобги, имма нилъер Аллагьасда данде рахъиги, гьединан гьеб жо, гьединиса вагӀза, лъикӀаб вагӀза гьабураб махалъ, гьав гӀолохъанчи ун вуго ХӀасан Басриясда аскӀовеги, гьимахъ гьикъун буго: «Дун гӀадинасев чиясегищ гьеб Аллагьасул рахӀму-гурхӀел бугеб?» – абун. Гьимахъ ХӀасан Басрияс абулеб буго: «Ун, дурги Аллагьас тавбу къабул гьабулалин», – абун. Гьанже гьаб рагӀи абураб махалъ, рагӀараб махалъ, гьав ГӀутба ибн Гъулам абулев гьасул гьурмал кьер тӀогьиллъанила. Цинги гьесул лугбал сурудизе, туркӀизе, гьадин теркӀезе байбихьанила. Гьединан гӀемер заманалъ вукӀи, заман бачӀого, гьев гьимахъ рекӀедаса анила. Цинги вуйгьараб махалъ, ХӀасанул Басри ватула гьасда тӀадеги къулун, цинги гьас абула махалъ гьадинцел байталъ гьурабиха: «Ле, Аллагьасда данде вахъарав, дуда лъалищ мунагь гьабулезе Аллагьас хӀадурун бугеб? Гьеб буго ахӀдулеб, гӀергӀелеб, жужахӀ буго гьеб мунагьал гьарулел чагӀазе бугеб. Гьеб къоялъ букӀизе бугеб дудехун цинги, му дурха тӀом ккураб махалъ, мун ккураб махалъ, дуда кӀвезе бугищ гьеб гьединесеб, гьеб вахӀшияб гьеб?» Цинги гьел забаниялда малаикзабаз жужахӀалъув реххулеб махалъги, рахӀму-гурхӀел гьечӀел малаикзаби рагӀулев гьелха. Цинги гьеб жужахӀалъув вухӀулеб махалъги, гьенибха дуда хӀехьезе кӀвезе бугищ? КӀолеб батани, гьаб рукъубго дуца дурго кверха, цӀадада тӀаде кквеха. КӀолеб батичӀунани, дуца гьел мунагьал теха. Дуца хвасарлъиялъ нухги ккве. Илан гьагъадинцел байтал цӀалу. Гьимахалъ гьел рагӀабаса хадуб нахъеги ГӀутба гьадабго хӀалсан ахӀдун, гьаракьги лъикӀаб, кинабгоха гьуърузаб бугеб гьаракьги биччан, ахӀизеги ахӀун рекӀедаса анила нахъеги. Гьимахалъ рекӀеде вачӀараб махалъ нахъеги гьикъун гьасха: «Дир, дун гӀадинаса муназа тӀад рекӀарав, диргищ гьев гурхӀулев Аллагьас тавбу къабул гьабулеб?» Гьимахъ ХӀасан Басрияс абун буго: «Мун гӀадинасев, гьев дур мунагьазаса кӀудияб гьечӀогойищ бугеб, гурхӀулев Аллагьасул гурхӀел, тӀасалъугьин, дур гьеласа кӀудияб гьечӀогойищ бугеб?» Ай, суалалъе суал кьунха, гьединаб бугин абурабха. Цинги гьас абун буго: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дир тавбу къабул гьабунани, дица дуда гьарулеб буго дуца де лъабго жо кьелин абун. Дуца дие хӀифзха, ракӀалда жо чӀезе гьабе, ракӀалда жо чӀей кье, дида Къуръан ракӀалда чӀезе букӀине, дида Къуръаналъул ва шаргӀиял гӀилмаби ракӀалда чӀезе букӀине. Дуца дие берцинаб гьаракьги кье, кигӀан ракӀ хъачӀавги, кигӀан ракӀ мехалъ сугӀавги дир гьаркьидалъун гьесул ракӀ хӀеккизе букӀине. Я Аллагь, дуца дир тӀагӀамги, дуца дир кьулеб квенги хӀалал гьабе, дидаго лъачӀого, киса кьураб, киса щвараб лъачӀого, дие гьеб щулеблъунги гьабе. Ай, диргоха хӀаракатха бахъичӀогоха. Ай, киса щвараб лъачӀого, нигӀмат имаха ризкъи кьелевлъунго дуца дун гьаве. ТӀадегӀан Аллагьас гьесул тавбуги къабул гьабун, гьесул лъабабго дугӀаялъе жавабги гьабунила. Цинги абулеб бугоха, гьесда цо нухалъ цӀалулел рагӀараб жо гьесда ракӀалда чӀуланила, кигӀан ракӀ хъачӀавги гьесул рукъалъ аскусанахун гьес Къуръан цӀалулеб мехалъ гьев цинги хӀайранлъун, гӀажаиблъун чӀуланила ва гьединанго щибаб къойил радакье кӀал кквезегӀан цебе, гьесие кваназе гӀураб заманалда цебе гьесда радакье ха вахъараб мехалъ, тагьажудалъ вахъараб мехалъ, гьесда кӀи-кӀи панкъ щибаб къойил ва гьединанго гьадал гьаб гъадар ругеха, батуланила гьесдаха щибаб къойил радакье вахъараб мехалъ. Гьеб къайдаялъ гьес гӀумруги тӀамунила, хвезегӀан гьединан гьесулха гьеб къисматги гьедин кканила. Имам Гъазалияс абулеб бугоха, гьалеха, диналъул вац, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасде вуссарасул Аллагьас рехун тулареб куц. Гьанже хадубги имам Гъазалияс абулеб буго, цо гӀалимчасда гьикъанила, кин лъазе кӀулеб, Аллагьас дир тавбу къабул гьабунищ гьабичӀищали? Гьанже гьев гӀалимчас гьесие абун буго, чӀван къотӀараб жаваб гьеб тавбу къабуллъиялъе гьечӀинха. Амма кин вукӀананиги, гьелъул гӀаламатал ругин. Дуда мунго цӀунаравлъун лъалин кив мун вугонаниги. Дуе зарал гьабизе букӀарав чагӀаздасаха цӀунаравлъун, Аллагьасул рахъалъанахун цӀуни, дуда кив вугонаниги дуда гьеб батулин. РекӀее пашманлъи бачӀанани, гьеб рекӀее пашманлъи бачӀараб мехалъ Аллагь рехсеялъун гьесул рекӀелъе руххел бачӀулин. Гьев мунагьал гьарулезул хьулбухъа Аллагьасе рукьулезул хьулбухъ чӀулин. Гьев гьаб дуниялалъ щулеб нигӀматалдаса ахир къиямасеб къоялъ щулел нигӀматал гьесда хӀажаталлъунги, цӀикӀкӀараллъунги, пайдаллъунги рихьулин. Гьес ракӀ-ракӀалъ къабул гьабулин ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъанахун бачӀанщинаб жо. Гьес жинил мацӀ цӀунулин, жиник кколарищинаб жоялдаса. Ва гьединанго гьесул гӀемерисеб пикруги пашманлъиялъул, гьеб мехалъ ахирисеб къоялъул, батизе бугеб къоялъул, ахир къиямасеб къоялъул пикрабазда букӀунин. Ва гьединанго жинил цере арал мунагьазда тавба гьабулевлъунги вукӀунин. Гьел гӀаламатал ругин гьесул тавбу къабул гьабиялъе. Гьанже нилъер ха имам Гъазалиясул мухӀканго, цинги тӀеренго буго гьаб ха нилъ дагь-даккун цо-цо цояб гали, хадуб цояб гали тӀамулеллъун гьагъадинан руго нилъ имам Гъазалияс дагь-даккун ха, рачулел, гьаниб тавбуялъул баб лъугӀана, цинги гъоркь дарс букӀун батанани, чиясда жинилго гӀайибал ричӀчӀиги, гьела мукӀурлъиги, жинилго гӀодобегӀанлъиги, ТӀадегӀан Аллагьасул тӀадегӀанлъиги лъаяле, гьединанго ахир къиямасеб къоялъ букӀизе бугелъул гьелъул бицулеб букӀун батанани, гьаб хадусеб гьанже жакъа цӀалараб дарсха тавбуялъулги буго, гьединанго нилъеда нилъго лъан хадур, ричӀчӀун хадур, нилъ Аллагьасда хӀелизе, нилъеца Аллагьасда гьаризе, гьеб тавбуялъул кӀваралъул бицулеб, гьанже хадусеб бугоха, гьединан гьебги гьабун хадуб, гьанже хадусеб бугоха, рукьиялъул бицулеб. Ай, Аллагьасул нилъедехун, лагъзадерихун бугеб рукьи ва гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам нилъедехун бугеб ва нилъер кинаб рукьи букӀизе кколеб вацлъиялъулги, гьеб бугоха нилъер хадусеб дарс. Иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьебги цӀалила гьеб дарсги. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьал имам Гъазалиясул насихӀатазеги ва гьединанго гьел рекӀел мухӀканлъи, тӀеренлъи раккарал гьел чагӀазул насихӀатаз нахърилълъине, нилъецаго нилъерго ракӀал хӀеранлъизеги, гьел тамахлъизеги, гьел хӀалтӀизаризе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.